Akut mi orgwet mi dhøg Cøl, wu madh wan kì nying wë Yëso, wa døg en pwøj, kipe wa døg ki bënn dicyäng orgwet mi dhøg Cøl. Ba gïn ma døøj car kinni wa opwönyø jwøk kì yij cyäng bënn, kì yij ma ban. Yij ma ban, apwöny wa jwøk, o ba gïn ma døøj kinni wa dyëj wa ceth kì kwøbb-a dïd dhøg mia. Dicyäng, wa pödh-a bøle, kì byeri dhøg, byeri dhøg, en e yij gø a ba pwöny, o byeri dhøg menani, wi tung ókyel, kì kelli byeri dhøg, ayøl-a wi tung, men-a cwøl-a lwedi nyudh. En a pwöny, apwöny yan kì cyäng gwøg abij, o dicyäng, ya dwøg-a be pwönyi kì ri møgani ked, kipe dhøg ba gïn me laa car, lwedi nyudh, lwedi nyudh. Ya pëj kinni lwedi nyudh ba ngø, lwedi nyudh ba ngø. Ba bëëd ba pyëj, møg-a pyëj yïn, ka kì yij pwöny, ka ya kööb kì yij gïn-a wøng lwedi nyudh, lwedi nyudh. Dicyäng, wø räng ni mi ka lidhi kì yij gwed møg-a ba gwed en, menani ba men, menani ba dwäy di wa, dwäy di wa, o menani ba cyäng dwäy, o menani ba ngø, ba run. Nying pwöny mi dicyäng tin, lwedi nyudh, lwedi nyudh. Ba gïn ma døøj kinni lwedi nyudh, ge yod yïn, kipe, per ge teg, kì yij räng, o, odøm-a yïn yod gïn-a wøng-a kwøb møg-a räng yïn. Ka yod møgani bënn, ba gïn ma døøj car. Wäny men-a yij gø räng o, yij gø räng yïn, ba wäj áryew, ákyel kì yij wäny men-a, wäny-a kwöngi gwed, kì wäny-a gwed yi cän ayøl wäny nyan. Cigg-a wën, cwøl-a cigg-a wën. Wäny mi jal töng, me nying gøn, jal töng, me nying gøn cwøl-a Edhikiel, Edhikiel. Wa yu rang yan kì yij gøn, wa ceg räng kì gwed 3, gwed 3. Ogïdï kenyo ocung yan, yu ling ka rang en, de keløg wänyi ni, keløg wänyi kwërø, wänyi kwërø menani, nuddø kì cingi, wa rang-a e yï wäny, wänyi menani, wänyi kenyi rang wa, cwøl-a wänyi ni nying gøn, cwøl-a Edhikiel. O Edhikiel ba ákyel, kì kelli jøgi töng, møg-a anud, akwöngø kì bënn, be töng, e töng ka aor yi jwøk, aor yi tyëng Israil. Gwed 3, wø ceg räng kì kwan 1. Wiy yï rang yan, de keløg wänyi nud, yeb wänyi, yeb wänyi ka yï ling, ka yï rang, wa rang-a gwed 3, wa ceg räng kwan 1. Oköbb-a kinni, codhe, aköbbi yan yi jwøk kinni, codhe, aköbbi yan yi jwøk kinni, wäd dhanhø nyam wänyi men, wäd dhanhø nyam wänyi men. O yï kedhi be köbb tyëng Israil. Codhe angama dhøga ka wänye ni kïdhe dhøga. Codhe angama dhøga ka wänye ni kïdhe dhøga. Aköbbe yan kinni, wäd dhanhø, cam wäny amega yin en. Pang iji ki gøn. Acama en ka ogögø e cigg-a lwïyø ni møw kïj kì dhøga. Codhe aköbbi yan kinni, wäd dhanhø, kedhi yï tyëng Israil. Ka ge köbbi kwøb aköbba, kwøb aköbba, akwøbba yin bënn. Akwøbba yin bënn. Codhe aköbbe yan kinni, wäd dhanhø, kedhi yï tyëng Israil, ka ge köbbi kwøb aköbba yin bënn. Ma yï pa ora yï ji ma köbø dhøg me peth. Dene a yï ji, yï tyëng-a Israil. Keløg-a yï di ora yï ji me dhøg, me köbbi dhøg me teg, me pa lïng yi yin. Kwøbbi di lïng yi gen. De kwøbbi ko lïng yi tyëng Israil. Cag-a kwøbba ge ko lïng yi gen thyew. Cag-a kwøbba ko lïng yi gen thyew. Ma tyëng Israil, muddi gen teg, oge ba tyëng pëmø. Yï ogwøg-a muni teg ni gen. Yï owëg-a tyëngø ni kïddi geki mäth. Ka yï ko böggi yi ji muddi gen teg. Muddi gen teg møgani. Ya cunga yi kwan abingwen. Wi døg yan ki rang ket. Codhe aköbbi yan yi Jwøk kinni, wäd dhanhø, nyam wäny men. Ka yï kedhi be köbbi tyëng Israil. Codhe angama dhøg-a ka wänye ni, ka wänye ni kïdhe dhøg-a. Aköbbi yan kinni, wäd dhanhø, cam wäny amega yin en. Päng yiji ki gøn. Acama en, ka ogöögø e cigg-a lwïyø ni maw kïj kì dhøgga. Codhe aköbbi yan kinni, wäd dhanhø, kedh yï tyëng Israil. Ka ge köbbi kwøb aköbba yïn bënn. Ma yï ba ör-a yï ji me kööbø dhøg me pedh. Dene yï tyëng Israil. Keløg yï di ör-a yï ji me kööb dhøg me teg, me ba lïng yi yïn. Kwøbbi di lïng yi gen. De kwøbbi ko lïng yi tyëng Israil. Cäg-a ákwøbb-a ko ge ko lïng yi gen thyew. Ma tyëng Israil muddi gen teg, o ge ba tyëng pëmø. O ge ba tyëng pëmø. Yï ógwøg-a muni teg ni gen. Yï ógwøg-a, yï ówëgg-a tyëngø ni kïddi geki mäth. Yï ko böggi yi ji-a muddi gen teg møgani. Menani, bene wäny, men-a ywan, rangø yie wi kwøb møg-a ying kenyani, ge kelø yie, møg-a ba møg-a dhøg. Lidh. Wäd dhanhø, nyam wänyø men. Nyam, nyam. Nyam gwed yïddi, nyam. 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 Wänyø. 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 Nyamø. Wänyø, wänyø men. Wänyø men. Lidh. I kenyani, wa köbba ayi ngø, ayi pwöny ba ngø, lwedi nyuth. Lwedi nyuth. Kì gwed møgani, wäd dhanhø, nuddi gwed yan, da nyam wänyø men. Men. Anan. Kwøb ni ka lïngi gen kinni nyam wänyø men. Lid men ba wäny. Men ni ba wäny. O nyam wäny men. Nyam wäny men ni. Nyam wäny men. Nyam wäny men. Nyam wäny men. Nyam wänyø men. Ka köög-a kì men, men, ányudhi ya yïn. Ya yi ngø? Ya cinga. Wäny men a kääl yan, a köbbi yan, nyam wäny men. Møg-a köbbi jalni, cudhe a köbbi yan yi jwøk kinni, wäd dhanhø nyam wäny men. Anan, lwedi nyudh-a bï yi ngø kenyni? Lwedi nyudh-a yi ngø? Ya yi kwøb men. Men. Ya cingø ya gïj menani. Men ba ngø? Anan yi nyudh yan, men en a kääl ngø? Men ca bënn ba ngø? Agøggi ba nyudh. Kipe cäg kì buti køn. Cäg dhanhø men a kööbø, kwøb møgani ba jwøk en a kööbø ki jalni. Jwøk a kööbø ki gøn, jwøk ábï, e ba dhanhø, men cingø di wäny. Anan wäny ni gø megen, jal töng, gï köbbe kinni nyam wäny men. Nyam wäny men. Men ni, men en a nyudhwa kinni men ba ngø, men. Cyäng me yï cuggi pëj, men ba ngø? Men ba ngø? Anan, yï ca pëj, cingi ca kwøb, men ba ngø? Men ba ngø? Men ba ngø? Ka yï nyudhi ngan-a ákyel, men ba ngø? Anan gïnani cäg, gïn-a kømmi yïn. Cudhe a köbbi yan yi jwøk kinni, wäd dhanhø nyam wänyø men. Menani, men, ca kedhi ngø, e lwedi nyudh. Acanni, pwöny men-a døng ngäji, ayøla, meni pyëj, ka kïdhi gøn ki ka kïdhi gø ki, ca kwøb amen, agøggi ba pyëj. De anan, ba ngø, ba yäng-a nyudhi yïn kinni ba ngø, ba lwedi nyudh. Nyudhi yïn kinni da wäny ma nyudhi. Wäny nyudhi yïn kinni da wäny ma mëggi. Da cing me di wäny, o cing menani, wäny a ying cingani, a köbbi kinni wäny men. Nyam wäny men. Wa kedha keny-a ákyeli, oyï kedhi be köbbi tyëng Israil. Cudhe angama dhøga, cudhe angama dhøga ka wänyani kïdhe dhøga. Cudhe angama dhøga ka wänyani. Lid. Ka. Ka anan, wäny, ka døgi ki gwer ka wänyani, ka wänyani, ka wänyani. Áköög kinni nyam wänyø. Nyam wänyø. Anan, ka wänyani. Wänyani. Ka wänyani, wänyani. Á ngø kïdhwa kere keny, wänyani. Ka wänyani. Ka wänyani. Ka wänyani gwøg adi? Ka wänyani kïdhe dhøga. Ka wänyani kïdhe, kïdhe dhøga. Ka wänyani kïdhe dhøga. Lidh, kì kenyani. Ka wänyani, kì kenyani. Men. Ka wänyani. Men. Ka wänyani, menani, á nyudhi yïn kinni, nyudhi yïn kinni ka wänyani. Meni en a nyudhi yïn kinni meni ba ngø? Ágø, á kee keny ngø? Ka en a nyudhi yïn ka yi lwedi nyudh. Ka wänyani kïdhe dhøga. Ka wänyani kïdhe dhøga, menani ákwøb wa kinni ba ngø? Ka. Ba thøli töj. Kïdhe, amen. Ba ngø? Ba mini kwøb e amen. O amen dhøga. Amen ni ba ngø? Mini kwøb thyew. Mini kwøb. E ngan-a kööb. Dhøga. Dhøga yi ngan-a kööb. O meni ni dhøga yi ngø? Yi ngan-a kømmen, ngan-a ákïdh wäny dhøg gøn. Ka o meni ni ba thøli töj. Alidhin. Ka wänyani kïdhe dhøga. Dhøga. Anan, keløg amen. Amen okääli wäg, ca gwøge ba dhøg. Ca gwøge ba dhøg. De ka bëëde kinni, kööb ka bëëd ri gøn, en a bëëne ngø? Ka wänyani kïdhe dhøga. Alidhin, meni ni en a göög dïngø? En a cul ángø? Ka yi lwedi nyudh. Wänyani. Wänyani. Men ba wäny. Wänyani. Ka wänyani kïdhe dhøga. Anan, da møg men odøgø yod. Yi wa kedi kì yij rang menani. De áma keny-a nønyi nøg, keny-a gwëdi a nøg, møg-a kyel ko lwänge kath kenyani. Møg-a ni ge ca räjan. De käng-a ábëëd gen wu räjan. Wiy-a døg-a ki käl kömi gen kedi. Men ba ngø? Nyam wänyø men, nyam wänyø men. Nyam wänyø men. En a kobb-a kinni men ba ngø? En a ba ákedhi ngø? Yi lwedi nyudh. En a nyudhi yïn men. Ka wänyani men, en a nyudhi yïn kì ngø? En a ba lwedi nyudh. Anan kì kwøb møgani, wiy wa døg, ya døga ki gwed møg-a kyel døg källi wëggi keny ni, de kinni yïdhi ya døg mal, o gwed ni døg rang ya kedi, o ya wänye keny-a cung yan. Cudhe aköbbi yan yi Jwøk kinni, wäd dhanhø nyam wänyø men. O yï kedhi be köbbi tyëng Israil. Tyëng Israil. Cudhe, a nga ma dhøga, a nga ma dhøga, ka wänyani. Bud møgani be keny-a ceg ya anana, ka wänyani. Ka wänyani kïdhe, ka wänyani kïdhe dhøga, ka wänyani kïdhe dhøga, aköbbe yan kinni, aköbbe yan kinni, wäd dhanhø cam wäny amëgga yïn en. Cam wäny amëgga yïn en. Cam wäny. Cam. Cam. Wäny. Wäny, agöggi dïngø? Amëgga. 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 Amëgga yïn. Amëgga. En ngan-a kööb. Men-a moj wäny. Amëgga yïn. Yïn en. En. Lidh. Kì yï men. En. Keny-a apwönye kì yï mini kwøb. Ya kööb kinni, yan, yïn, en. Kì yï ngø? Kì yï pwöny mi, mini kwøb. Anan, menini. Men, ayøl gwed men, en a lidhi yi kwøb en, de daggi piny, me ba gwøg, men a dängí, men a dängí, kinni, menini, kenyini. Wïj gøn da mit. Wïj gøn da mit, en. Cam owänyi amëgge yïn en. Lik, menini ba wänyi. Ka wiy kwøb møgani, cam wänyi amëgge yïn en. Anan, meni agöggi ba ngø? Agöggi ba ákyel, ákedhi kömi ngø? Lwedi ngø? Lwedi dhøg, lwedi nyuudh. Wiy leb-a tye nyen, lwedi nyuudh. O gïj menini, en a nyudhi yi thyew. Anan, atin, ayøl, men, keny-a pwönyi yïn, kì yï kwøb, meni pyëj, menini, nyi bëri gø da ngø, ka kedhi gø ki men-a wïj di mit, ca gwøggi ba pyëj, ca gwøggi ba pyëj. De anan, ka ying yeth kwøb, men agöggi ba ngø? Ba lwedi nyuudh. Lidh. Lidh kwøb møgø ni, cam-a wänyi amega yin en. En menani, en a ba ngø? Ba lwedi nyuudh. Wa døg wa, e yi wäny, berang møgø ni, wa lidh wa. Wi døra ngyan, kwan aryøw, cudhe angama dhøga, angama dhøga. Cudhe angama dhøga ka wänyi ni. Kidhe dhøga kwan aryøw, kwan adäg, aköbbe yan kinni, wäth dhanhø, cam wänyi amega yin en. Päng yiji ki gøn. Päng yiji ki gøn. Acama en. Acama. Acama en. Acama en. Acama. Acama en. Alidh yin. Acama en. Agöggi di, nyudhi yin gïn-a cam en. Anan, en. En e keny ni. En e keny. Wïj gø bøng ngø? Wïj gøn bøng mit. Døge ngø? Døge gïn-a agöggi di ngø? Acam en, ayøl ngø? Ayøl wäny. Acama en. Kööb ka ber gïn-a cam en. Acama en. Acama en. Ka ogöögø, e cigg-a lwïyø ni møw kïj kì dhøga. Ka ogöögø, e cigg-a lwïyø ni møw kïj kì dhøga. Menani, ni wa köög kinni, ni ba ngø? Ba ákyel kì kelli thøli töj. Pa ben. Päng yiji ki gøn. Ki ba ákyel kì kelli thøli töj. Päng yiji ki gøn. Acama en. Acama en. En e keny ni göggi ngø? Ye. Bene, menani en e cwøl wa ba ngø? Lwedi nyuudh. Lwedi nyuudh. Atini, aca nyuudh. Keny-a köbbi ki kwøb wäny, cam wäny men. Ca yodi kinni, cing gøn da wäny, odhaa men-a köbben, gø köbben, nyudhe gïn ying cing gøn. Ayøl wäny men-a ying cing gøn. Kinni, wäny ni gwøg di ngø? Cam gø wänyi ni. Kì aköbbe yan kinni, wäd dhanhø, cam wänyø amega yïn en, päng yiji, päng yiji, päng yiji, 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 yiji. Yiji men, ayøla men, yiji, yiji, men-a ying cyän en. Ba mini kwøb, men-a nyudhi ngan-a kømm. A kød yiji. Iji. Iji. Keløg yï kööb ka ber, ij ngan mer ca köbbi kinni ije. Keløg yï kööb ka ber rëy, yï kømmi rëy, ca köbbi kinni ija. Gudi ya keny ngø? Gudi ya iji. Gudi ya iji. Gude ya ije, ije. Guda. Ka kööb kinni guda. Yan, yan köbbi yïn. Guda, guda ya keny ngø? Gudi ya keny. Gudi ya keny. Ca ka köög ya keny, ya ije. Anan, iji ba dha men-a kømmi en. Ija, menini, ca løg ba ngø, ca gwøg ba a, e men. Ca gwøg ba a. Ka be ngan-a kyeli, ca gwøg ba e. Menini ba iji, yïn a kømmi yan. Keløg men orajän, ka a men cïbe kej gøn, kì ija, ya kømmi yan. Keløg men orajän, ka cïbe e men, ca gwøg ije. Anan, men-a kømmi ba ngø, iji. Päng iji ki gøn. Päng iji ki gøn. Päng iji ki gøn. Acama en. Acama en. Ya köög kì ya døg-a keløg kömi wänyi meni, o ya døg-a wa kadh wa yi men-a ba men-a kyeli. Acama en. Ka ogöögø, ka ogöögø e cigg-a, cigg-a, cigg-a lwïyø, ni møw kïj kì dhøg-a, dhøg-a. Ka ogöögø e cigg-a lwïyø, ka ogöögø e cigg-a lwïyø, ni møw kïj kì dhøg-a. Cudhe aköbbi yan kinni, wa ya kwan 4. Cudhe aköbbi yan kinni, wäd dhanhø kedhi. Anan, kedhi. Kedhi. Alidin. Kedhi. Kedhi. Menini, menini de ba ngø? Ba mini kwøb. Kedhi ki pe en kwøb. Kedhi yï tyëng Israel. Yï tyëng Israel. Ka ge, ka ge köbbi kwøbba aköbba yïn bënn. Ka ge köbba, kwøbba köbba yïn bënn. Ma yï ba ora, yï ba ora, yï ba ora, ora, or, ora. Menini. Yï ba ora. Anan a menini døg yi ngø? Yi ngan-a kööb. Dha men-a kööb ki gøn. Yï ba ora. Ma yï ba, yï ba ora yï ji mø kööb, mø kööb dhøg me peth. Ma yï ba ora yï ji mø kööbø dhøg me peth. Dene yï tyëng Israel. Keløg yï di ora. Alidin, adøg ben kedi. Keløg yï di, yï di ora yï ji mø kööb dhøg me teg. Me pa lïngi yi yïn. Kwøbbi, kwøbbi di lïngi yi gen. De kwøbbi ko lïngi yi tyëng Israel. Caga a kwøbba ge ko lïng. Caga a kwøbba ko ge ko lïng yi gen thyew. Ma tyëng Israil muddi gen teg. O ge ba tyëngi pëmø. Tyëng pëmø. Yï ógwøga muni teg ni gen. Yï ógwøga muni teg ni gen. Yï ko, yï ówega tëngø. Yï ówega tëngø ni kïddi. Yï ówega tëngø ni kïddi. Ge ki math. Yï ko bög yi ji a muddi gen teg møgani. Anan, men-a yï ko kedhø ba ngø? Ba kwøbb-a köbbi yi cen, yi kenyani, yï ko, yï ko böggi, yï ko böggi, yï ko böggi. Yï ko böggi. Alidin keny. Yï ko böggi. Yï ko böggi. Yi. Yi ji. Yi ji. Yi ji. A. A muddi gen. A muddi. A muddi. A muddi. A muddi gen. A muddi gen teg. Møgani. Møga. Møga. Møgani. Alidin. Kì kenyani. Yï ko böggi yi ji a muddi gen teg møgani. Møgani. Møgani men. Anan. Nyudhe. Ayøl ji møg-a yïgø ori. A nyudhi meni ba møgani. Møgani. A ca nyudh. Nyudhe gøn. Ji møgani. Ji møgani. Alidin. Yi kenyani. Møgani. Møgani. Møg ba ngø? Møg ba ngø? Ani yin, møg. Men ba ngø? Ya pe men ba ngø? Men ba ngø? Ka we men ni, William, kini, men ba ngø? U men ba ngø? Anan, møg. Møg e ceng a en. Ge ba ngø? Møgani. Møg. Møg. Møg ba ngø? Alidin, møg e kede gøn, ka rebi ki men, agøge ba ngø, en, a ba nyudhi yin, kini, møgani, møgani, ayøl, ji møg a be gø kømmen. Ji møg a yïg a ori. Ji møg a kwøbbø kinni mudi gen teg. Yï ko bøgi. Ji a mudi gen, ji a mudi gen teg møgani. Møgani. Kenyi ni, en a nyudhi yin mi ngø? Møg. Møgani, en a nyudhi ngø? Ka yi ngø? Lwedi nyuth. Lwedi nyuth. Wa kedhwa ryew wany. Ba wa lingwa kenyini, ba wanyi Gwøgi Tyëng Wuod. Gwøgi Tyëng Wuod en yek ej gø rang wa, ej gø rang yin. Gwøgi Tyëng Wuod, gwed 2, yø ceg rang kì kwan 1. Keny-a áwänhi cyäng 50, ge ábëëdø, ge cug bënn kì kej ákyel. Ka atunø me tegø, wädha áyi dud kì øn a ije bëëdø yi gen. Ka lebi mac ocwöbø, ka ri gen päng gen, ka ge ocungø kì wädhi jøgani. Ka ge ocungø i wädhi jøgani. Men ki leb mac kì wije. Men ki leb mac kì wije. Ka pedhi gen ben opängø i Wëyi Kwërø. Ka ge ocägø kwøb ki dhøg møgø. Ka ge ocägø kwøb ki dhøg møgø. Ni ka athödhi gen i Wëyi Kwërø ki dhøg a köbbi gen. Ada yöö ut. Ya cunga kenyini. Ada yöö, ya cunga kì kwan 4. Kwan 4. 4 odi kwan menini? Kenyidi, kenyidi, kenyidi. Lwedi nyudhi, ya kenyini, ya kenyini. Keny-a áwänhi cyäng 50, ge ábëëdø ge cug bënn kì kej ákyel. Ka atunø me tek wädha áyi dud kì øn a ije ábëëdø yi gen. Ka lebi mac ocwöbø, ka lebi mac ocwöbø. Ka ri gen päng gen. Ka ge ocungø kì wädhi jøgani. Ka ge, ka ge ogöggi dïngø? Ka ge, ka ge ocungø. O, ocungø. O, men-a da der wïj gø de mit. O, ka ge ocungø. Ocung, ocungø. Ka ge ocungø kì, ka ge ocungø kì wädhi, wädhi. Wädhi ngø? Wädhi jøgani. Ji ani. Kì kenyani, kì gwed møgani. Ka ge ocungø kì wädhi ji ani. Anan, mac men-a leb mac acungø, ama ba ge bënn. Anan nyudhi yïn kinni jini. Kømmi en köbbi ngø, nyudhi jini. Á ngø anyudh ba men? Ji ani. Ji ani. Ba gïjø me døøj car kinni, o møgani, ge gam yi wïji, o ge kwany yïn, ni ka gwede gen, ni ka gwede gen, keny-a okedhø yïn ba rang, oyuddi yïn kinni, ani menani, anan, ka yi ngø, ka yi lwedi nyudh, lwedi nyudh, lwedi nyudh. Á ngø wïj en? Á ngø en? Lwedi nyudh, lwedi nyudh, ba ngø? Wa rum kì kenyani, de ba gïjø me per gø tek kinni, men-a dïdï yïn, nyi døgi käl kömi gøn, nyi døgi rang, nyi døgi rang, nyi døgi kwøb, nyi døgi kwøb, nyi døgi kwøb. Ka løg ápëj. Ka løg-a yï dwa kwøb ki dhanhø. Møgani kïdhi ge yethi kwøb. Kïdhi gen yethi kwøb. Ni ka köbbe yïn kì aca. Kun ca. Á ngø kun ca? Wu ka kun. Wø ka kun ca. Anan, yï pï dhanhø, wu ka kun. Wø ka kun ca. Wø ka kun ca. Cingi ca nyudh, kinni wø ka kun ca. Kun-a kedhi yïn, a nyudhi yi en, kinni wø ka kun ca. Kun ngø? A kun ngø kedhun? O yï døøg løøg kedi. Gidhi Jwøk obedø ki wun, gidhi kenyo yïdwa kedi, kì ji ød mi ørgwed, mi didø ki dhøg Cøl, kì cyäng gwøg abïj, kì kwanni cyäng 10 ka mwøl kì yïa kì kenyini. De gïj men-a adwaddi kwøb thyew, ki beri ji møg-a nud, a nyi ji de ki yöö me lïngi gen ki pwöny. Ama win møg-a ying cing gen, othønh møg-a ying, othønh møg-a nuddø yï gen, ge ca winini okwany gen, winini per ge tegø yï gen, ocwøl gen, ocwøl gen. Ya ca yï köbbi kinni, pwönyi menani, ni ka rume en ki pwönyi kinni. Kì men-a ba Facebook, nyi lunyø ki kwanyø yi Bol Tøng, ka gø lunyi en ki kwany ka kidi men-a cwøl-a YouTube. Kì kenyini YouTube menani ca yïëbbi kì television mi men-a dwøng yi mal kööd anan. Ka pwönyi nenø yïn, o ba gïn mø døøj, men-a ba nënni døøj, gwed ba nënni døøj, gø døøg yï be nënn kì døøj, kì men-a ba ka nënni kì television. Pwönyi menani ba cöge yi Facebook kedi gøn. De nyi cigg-a kïdhi yi Bol Tøng yij YouTube. O YouTube ca gwøg kì yij television, men-a nuddø yï nen, yi kal-a nenni na dwøng anan. Köbbi dhanhø men-a nuddø ki yïn kì kal, kinni ba yïëb yan keny-a nyi pwönyø ki dhøg Cøl kì yij television. Nying kenyini cwøl-a Wöni Yïëy kipe Lägi Yëso. Wöni Yïëy kipe Lägi Yëso. Ka gwedi, yï cigg-a kenyidi wöni, kenyidi pwönyi mi dhø Cøl. Ca yïëb kì television mi, o da keny me ba keji pwönyi mi dhøg Cøl, yi kenyini, ayøl pwönyi men-a nyi pwönyi nuddø kenyini mi dhøg Cøl, o wöni Jwøk thyew, men-a nyi kääl en wi tøw miya, kì cyäng Jwøk, wönini thyew nuddø kì kenyini, da wör thyew, gø yudi kì kenyini. Wör, yudi dø ki dhøg, kì wör, yudi dø ki dhøg, kì pwönyi men-a ba pwönyi wöni Jwøk, yudi dø ki dhøg, kì men-a ba pwönyi mi dhøg, en. Gidhi Jwøk, ki døøj mi gøn, obedø ki wun, wu madh thyew kì Bol Tøng kipe gwøg menani, ba gwøg Bol Tøng, ge ki Tøng Kyel agøg ki gwøg menani, a wänyi yï wu en, a yuddi wun kinni, ba løgi Jwøk, mø gun-a løgø Jwøk, ama yï kwäjji kinni dwaddi ki dhøg Cøl, anan, dhøg Cøl dïddi yïn, e bong gïj me dwaddi yï, me dwaddi me muuj yïn, de ba yïn a pek piny, o yïn, yï lïng. Wø cing yït kì yij medh rø mi Jwøk. Wu ba madh wu bënn, kenyidi wun.